Та юртлы 90 ар пала ни. Татын висисьёсты эскерон понна фельдшерлы 4 часын ӵукна султыса гур эстыны лыктоно вал. Нуналлы быдэ 10 пала адями пыра. Медпунктэ кык гуртъёсын улӥсьёс вазиськыло, нош со 300 адями, пичиос но, бадӟымъёс но. Выль ФАПлы гуртоос но кызьы верантэм шумпото. Выль медпункт чебер, син шоры йӧтымон табере. Уката но пенсионеръёс лэпто. Лэсьтӥськыкуз ай котькуд нунал скандинав амалэн ветлон сяменызы эскерыны пыраськом вал, шуо. Ӵаляк лэсьтӥзы, проверять кариськом, ми туж шумпотӥськом. Таре выль зданиемы вань на, милям вань, самой, кызьы шуод ай, чылкыт но, шулдыр но, шуныт но, туж умой. Пересьёслы, мӧйыослы но туж умой пукыны, умой татчы ветлыны. Мӧйыос ёрос кивалтэтэ но вазиськылӥзы ни, мед лэзёзы вал, пе, татчы огшоры люкаськылыны но. Гуртазы школа но, клуб но ӧвӧл. Сокем татын кельышлы. Гуртысь фельдшер Клавдия Кузнецова юртлы сяна выль оборудованилы но уката шумпотэ. Табере луонлык вань висисьёслы мургес юрттэт сётыны, нимысьтыз ёрос эмъяськонние ыстылытэк. Ваньмыз вань, шуныт, чылкыт, мар кулэ на. Оборудование выль тани, дефибриллятор вайизы, азьло со малпаны но ӧй вал. ИВЛ, спирография, и сахарзэс вирысьтызы мертаны. Ваньмыз. В общем, мар ужаны кулэ фельдшер, ваньмыз вань. Али вордӥськемъёсты эскерыны шунтӥськись ӝӧк, туала мертаськон. Вакцинация лэсьтыны но ваньмыз, мар кулэ. Ёрос эмъяськонниысь врачъёс вуизы ке, диспансеризациез ортчытыны нимысьтыз инты. Вуоно арын фельдшерлы но, висисьёслы но эшшо но капчигес луоз. На следующий год в этот фельдшерско-акушерский пункт поставим оборудование цифровое, и у фельдшера будет возможность уже не по телефону, а сразу видеть в режиме онлайн, где в ближайшей больнице есть к специалисту очередь, какой есть талончик свободный, и любого пришедшего из деревни во взрослое отделение или в детское сразу есть возможность в электронной очереди записать. Бальзашурысь ФАП федерал программая пуктэмын. Проект вуоно арысь южтолэзёзь кыстӥськоз на. Нош собере, Анастасия Муталенколэн верамезъя, вуж медпунктъёсты выль дон борды басьтӥськозы. Борис Петров, Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.